Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga, 2025 ning December 24, lamu kap shata, Kinla ta, shata si sanit ya shani, lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Lai wa sai 2011 shaning kaw nna, Sitkaw mashin hte KIA pawng pawng hpyen hpung ni gasat gala majan byin wa ai majaw, myu mare kaba hte KIO uphkang ginra hkan hpyen koi yen hkawm mat ai hpyen yen mung mare masha law malawng gaw, dai ning 2025 shaning nnan jaw kaw nna, tinang mare buga de hpyen yen bai wa sai rai tim, galaw lu galaw sha lam ni hta grai naw yak hkak nga ma ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai re. Myitkyina Manmaw lam ntsa na, buga mare kahtawng ni law law gaw, KIO asuya kaw nna gasat zing madu la lu sai majaw, dai ginra hkan na hpyen yen mung shawa ni gaw, mare buga de wa nga magang let, mare buga gaw sharawt ai magam bungli ni hte, yi sun hkauna ni hpe mai byin ai hku galaw nna nga nga masai re. Rai tim, tinang a mare kahtawng dusat yam nga ni hpe tawn kau da nna, hpyen koi yen mat ai aten ladaw 10 ning jan mat ai hpang she mare buga de bai wa lu ai majaw, dusat yam nga ni mung n lu mat nna, hpaga yumga galaw nga ai namsi namsaw hpun ni mung hkraw si mat ma ai majaw, lam amyu myu a matu ningnan kaw na bai gaw sharawt la ra mat ai hte, nam maling htat mat ma ai majaw, majoi pala angaw angam ni hpe mung hkrit tsang ai hte, galaw lu galaw sha lam ni hta mung grai yak hkak mat ai lam chye lu ai. Lai sai aten gaw hkauhting hkauna ni htu baw wa ai hta mung, tinang lu ai nga dumsu hpe akyu jashawn nna, galaw lu galaw sha ai rai tim, ya aten gaw nga dumsu ni mung n lu mat ai hte, ja gumhpraw arang mung n lu ai majaw, yi sun kan bau magam bungli ni hpe tang du hkra n lu galaw mat ai lam, hpyen yen kaw na bai wa magang sai Myitkyina Manmaw lam ntsa na, mare masha ni tsun ai hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Hpakan ginra ninghkap n-gun madun komiti kaw nna woi awn ai hte, Hpakan ginra shara nkau hta December shata 24 ya shani, hkying 9:30 AM kaw nna hkying 10 AM aten du hkra, mare shinggrup nna, Sitkaw mashin galaw na, ra lata poi galaw na lam hpe, ninghkap n-gun madun ai lam galaw ai re hpe sagawn chye lu ai. Ya na zawn, n-gun madun ai lam hta, Sitkaw mashin hpe n ra sharawng, ninghkap ai lam hte, Miwa asuya hte Sitkaw mashin bai galaw hkyen ai Mali Hka madin hte seng nna mung, ninghkap n-gun madun ai re. N ra sharawng n-gun madun ai hta, No Vote Sham Election, Listen the People Will, Cancel the Myitsone Project, Save Myitsone, Stop Dictatorship Project, Stop Myitsone Dam Forever, No Dam, Myitsone is Not for China ngu ai laika ni hte ninghkap n-gun madun ai re hpe na chye lu ai re. Ninghkap n-gun madun ai hta, Hpakan ginra kata shanu nga ai mung shawa ni marai 40 daram, shang lawm ai rai nna, matut nna mung mung shawa yawng ninghkap sa wa na matu saw lajin ai re. Lai wa sai December 10 jan hta mung, Hpakan Lawng Hkang hte Seng Tawng ginra ni hkan, gat seng ni yawng pat da nna, pru hkawm sa ai lam n galaw ai sha, ninghkap ai lam ni mung galaw lai wa sai re hpe, shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Sinna ginwang ginjaw, masat lahkawng dapba kata, masat 14 dap dung ginra de, Sitkaw mashin dap hte, Minzedan Pyithusit pawng pawng hpyen hpung ni, n-gun htu shadut lung wa ai majaw, December 24 ya jahpawt, hkying 7 AM aten daram kaw gasat gala majan byin ai re. Sitkaw mashin dap ni gaw, nbungli hte laknak kaba ni gap gasat bun nna, lagaw lam hku nna mung htu shadut lung wa ai kaw, KIA hpyen hpung ni, hkap shingla gasat ai kaw gasat gala majan byin ai re. Ya aten, lahkawng maga, hpyen majan laja lana gasat poi byin ai re hte, Sitkaw mashin dap pawng hpawng maga na hkra gala ai hpyen la ni hpe, Danai Sitkaw mashin dap tsi rung de htaw shang wa ding yang re lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Danai hte Awng Lawt hka lam hpe mung aten n masat, December 24 ya shani kawn hkum pat da ai lam shi sawk Sanna Shi shiga jaw da ai re. KIA masat manga dapba masat masum dap dung ginra Gui Rut Yang mare kaw Sitkaw mashin kawn December 24 ya shani hkying 11 AM grup yin aten nbungli hte bawm lahkawng lang wa jahkrat gasat ai lam nga ai hpe ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Nbungli bawm a majaw Gui Rut Yang mare masha ni a dum nta masum hten za ai lam nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Sitkaw mashin gaw majan byin ai lam n nga ai rai tim, mare masha ni shanu nga ai mare kata hkan, masha law law hpawng chyawm ai shara, nawku hpung hte seng ai shara ni hta masat shingte tawn nhtawm, nbungli darung bawm ni jahkrat gasat ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai majaw, Jinghpaw mung kata na mare masha ni a dum nta hte nawku jawng ni law law hten za mat sai re. Sitkaw mashin gaw ndai laman Waimaw ginra kata hpyen man shalaw nna, hpyen gasu ai lam mung ding yang galaw nga ai hte KIA pawng pawng hpyen hpung ni shara la nga ai de sha n-ga mung shawa ni nga ai mare kata de sanat kaba gap gasat nna, jahte chyam ai lam nbungli darung bawm ni hte mung jahkring hkring gap gasat ai lam galaw nga ding yang re. Dai majaw Waimaw ginra kata na mare kahtawng nkau ni mung dum nta hpe tawn kau da nna shim lum ai shara ni de hpyen koi yen nga ai aten, mare buga na dum nta ni gaw Sitkaw mashin ni a nbungli bawm ni a majaw hten za mat ma sai nga nna, ginra masha ni tsun ai hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.